Trataremos de pronunciar y analizar algunas frases y principalmente dar el significado de algunos verbos. Kitskia, agarrar. Kitskia. Tikitski, lo agarraste. Tikitski, lo agarraste. Nikmakitski, lo agarré de la mano. Nikmakitski. Machtia, enseñar, educar o aprender. Kuali nikmachti, le enseñé bien o lo eduqué bien. Kuali nikmachti. Kuali nimomachti, aprendí bien. Kuali nimomachti o me enseñé bien. Kuali nimomachti. Nextia, enseñar o mostrar. Niknextili, le mostré o le enseñé. Niknextili. Amo monextihtok, no se ha mostrado ante la gente o ante las personas. Amo monextihtok. Maka, dar. Ton mitsmaka, ¿qué te da? Ton mitsmaka. Ton mitsmak, ¿qué te dio? Ton mitsmak. Mama, cargar. Nitamamahtok, estoy cargando. Nitamamahtok. Mah kimama, que lo cargue. Mah kimama. Mati, saber o sentir. Amo tikmati, no sabemos. Amo tikmati. Moweyimati, se sienten grandes. O cuando la gente es chocante, decimos moweyimati. Entonces, moweyimati, se sienten grandes. Mowi, temer o tener miedo. Nikmowili, le tuve miedo. Nikmowili. Nimohmowi, tengo miedo. Cuando se tiene miedo constantemente decimos nimohmowi. Y el que es cobarde o es miedoso le decimos mohkat. Mohkat. Miki, morir. Miktok, está muriendo. Miktok. Metsmiket, le decimos a la persona que tiene los pies fríos, y literal decimos pie de muerto. Metsmiket. Neki, querer. Nimitsyolneki, te quiero con el corazón. Nimitsyolneki. Nimawiltisneki, quiero jugar. Nimawiltisneki. Nemi, andar o caminar. Kan tinemi, ¿dónde andas? Kan tinemi. Ninehnemiti, voy a caminar. Ninehnemiti. Mah tinehnemikan, que caminemos. Es una exhortación a caminar. Mah tinehnemikan, que caminemos. Nesi, aparecer. Amo nestok, no ha aparecido. Amo nestok. Kuali tanesik, amaneció bien o apareció todo bien. Kuali tanesik. Notsa, llamar. Niknotsati, lo voy a llamar. Niknotsati. Los voy a llamar, nikinnotsati. Nikinnotsati. También usamos este verbo cuando platicamos entre varias personas o entre dos personas. Entonces decimos timonohnotsa, nos llamamos o platicamos. O decimos monohnotstoke, se están llamando, se están platicando. Monohnotstoke. Pachoa, cubrir, apretar o prensar. Kuali xmotapacho, cúbrete bien. Cuando llueve decimos kuali xmotapacho con un nylon o con algo que nos cubra. Kuali xmotapacho. Mah nechpampahpacho, que me apriete la espalda. Mah nechpampahpacho. Paka, lavar. Nikpakati, lo voy a lavar. Nikpakati. Mah momapahpaka, que se lave las manos. Mah momapahpaka. Panoa, pasar. Mah pano, que pase. Xonpanokan, pasen ustedes, de forma reverencial. Xonpanokan. Pewa, comenzar o empezar, o iniciar. Nipewak, empecé. Nipewak. Yikin pewtok, está empezando apenas. Yikin pewtok. Pia, tener o cuidar. Nikinpia nokonewan, tengo mis hijos. Nikinpia nokonewan. Nikpixtok, estoy teniendo, o más lo usamos para decir que estoy cuidando un borrego o un caballo cuando está pastando. Nikpixtok. Nipilpixtok, estoy cuidando niños. De pili, nipilpixtok.